Amis jeunes, amis de la Fada, bonsoir et bienvenue sur votre émission préférée, Tous à la Fada, que le Studio Kalangou vous présente chaque dimanche soir. Hunkuna wiciri kambo ra mo, iri ye ga ka koyne ga care kubay hunkuna alhadi. Iri ka, ne wo iri mana ka kala Dooso, kilo 139 nda Ɲamay kwaara, iri ka ga faakaaray nda Dooso borey. Furtajey waana-waana, haŋ kaŋ ga ti i wane kookaro kaŋ i goono ga kande taari-taari laabaarey, wala laabaarey kaŋ borey ga dagu ka ngey tanjay ga, ga zaban zaamaani sisirey boŋ, wala mo ga ci care se, me nda me, hanga nda hanga, ga ciinay care se, ga sanni ci kaŋ manti yaadin no. Mate no furtajey goono ga te Dooso kwaara ra kaŋ ga naŋ i ma du goy din tangam? Ces contenus sont fabriqués par des groupes d'intérêt et partisans qui relaient en masse l'internet à l'aide des robots algorithmiques avec des programmes, aussi des individus agissant des divertissements, malveillance. Ils rédigent aussi ces informations en français, puis on les traduit en langue nationale, on les partage par WhatsApp. Ya-cine no i ne wo, fatta ka iri ma gurupo dungandi. Araŋ si ga ma no, ya-cine no te, man no araŋ go, ya-cine no te, i ne, i ne, i ne, i ne, wiiza Irikoy ma, boro kulu manti cimi bumbo da no sanno din kaŋ ga ci. Iri ga ba no iri ma bay hunkuna, Dooso furtajey kaŋ yaŋ go no, ngey mo kookari fooyaŋ dumi no i goono ga te, kaŋ ga naŋ i ma taari laabaarey din tangam. Wala ngey bumbo da i goono ga di i se no, koy Dooso no, Dooso borey no ci, iri ma hangan i se ga ma WhatsApp ra wo kaŋ i go ga fahamandi. Tous à la Fada, c'est, comme toujours, c'est 30 minutes, portrait, musique, chronique et surtout partage d'expérience. Vous les avez écoutés tout à l'heure, araŋ hangan i se Hausa ciina nda Faransa ciina ga. Borey no kaŋ yaŋ i goni gumo a ra, zama i ga bay haŋ kaŋ yaŋ no, ngey bumbo da no fassara se fanni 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 kaŋ go no. Malinformation, désinformation, mésinformation, hay kulu si no kaŋ i si bay, ngey wo ga a kulu bay. Nous allons voir comment lutter contre les fake news, leurs moyens de lutte, et nous allons également voir les conséquences de la désinformation sur les jeunes. Wo-ne yaŋ boŋ no iri ga faakaaray hunkuna wiciri kambo ra, zama iri na iri jinay sambu iri ka ne wo Dooso, nangu kaŋ iri ma sanda i ci kaŋ WhatsApp boŋ, Facebookey boŋ, no-din no mimanda go, boro yaŋ kuray ra no a go, Tal National borey na a te bumbo dooni. Da araŋ soola iri ga furo bato ra. Ay ma jina, ni no go ay jarga, ci ay se, mate no ni ma? Ay wo Habiibu Garba no ay ma. Ay wo, ay ma ga ti Aliyo Mayzama Nasiru. Aliyo Mayzama Nasiru. Ni wo may no Dooso kwaara ra? Ni wo Dooso furtaji no, ni wo lokkoliize no, ni wo cybergardien no, ni wo mathématicien no, ni wo may no? Ay wo furtaji no Dooso, kuma ay ne ay wo lokkoliize no. Ni wo lokkoliize no. To, a boori. Ni wo lokkoliize no. Ci fa hunkuna iri ka no, iri na iri jinay sambu za Ɲamay iri ka ne iri do. Parlez-nous de la situation de la propagation des fausses informations ici. Hala a go no, taari-taari laabaarey din, mate no zabanyaŋo goono ga te nd'a Dooso kwaara ra? La propagation de la fausse information est une réalité qui se vive çà et là dans la région de Dosso, particulièrement également, pour être plus précis, là où nous nous trouvons dans la commune urbaine. Plusieurs canaux existent par lesquels les fausses informations sont en train d'être diffusées, notamment, comme l'a évoqué Dabozi tout à l'heure, il y a les réseaux Facebook, WhatsApp, TikTok, Instagram, etc., etc. Ce sont des réseaux où, si l'on ne fait pas attention, on va rencontrer et partager également une information qui s'avère être fausse et qui peut même porter préjudice à une autre personne. Et là, quand on partage une information qui porte atteinte à une personne, à un État ou bien à une institution, il faut s'attendre à des répressions. C'est pourquoi au Niger, les législateurs n'ont pas omis de mettre en vigueur une loi sur la cybercriminalité et la protection des données et aussi sur la désinformation. Dooso borey annasaara yaŋ no fa, amma annasaara sanno kaŋ a go ga dooru i se patatata. Zarma ciine no iri ga ba iri ma te Dooso, Dooso ay ma jina. A boori ay ma ni se. No Hajiya se micro, Hajiya. Mate ni wicira? To, a boori, may ti ni ma? Ay ma Layla. Layla. Layla, fofo. Dites-nous, qu'est-ce qui peut être à l'origine de la situation des fausses informations, surtout chez les jeunes? Furtajey, ifo no goono ga furtajey mo daŋ taari-taari laabaari nooya ra? Ay wo di kaŋ haŋ kaŋ go wo-din te, sohõ boro kulu ga ba i ma ne nga no ne. Boro kulu ga ba i ma ne nga do no sanni wane funu. A to ga te filaana gonda laabaaro. Za hari filaana te, sohõ da a na samba, a na samba nangu kulu. Alors que mo taari no. Sans avoir vérifié les sources et autres, nga wo a na samba nga day no a go. Way no go ga furtajey daŋ a ra. Ne, ay no jin ga du laabaaro ne. Ay wo na samba i se za gayyaŋ, za a fatta no ay samba. Za manti cimi no. Ni wo nin da ni boŋ, da ni di wo-din dumo, ni mo za a ka ni ga samba no, filaana day no n'ay jin fa. Ay wo za a samba ay se n'ay samba. Koy guna di. Wala mate no ni ga te a se ni wo da ni du laabaari sanda? To, ay wo day. Sambu ni micro beene kayna. Ay wo day, ay wo cybergardien no. Ok. Dooso. Yaadin ga iri wo, i na iri former de telle sorte que da i na laabaari samba iri se, iri ma vérifier jina ka di hala cimi no wala taari no avant de partager, hala iri ga samba boro fooyaŋ se laabaaro din. Sohõ ni ga ci ay se taari laabaari fo day kaŋ ni hanse, ni Layla cybergardien. Susubo day ay ci araŋ se, boro fo na message fo samba ay se, kaŋ ay ma cliquer lien fo do ka du 10 giga Airtel. Wo-din, a mana to ba boro ma te cybergardien, ni ga bay kaŋ taari no. Juste, ni ma laasaabu hinne, ni ga bay kaŋ ça c'est faux. To, mate no ni te a se? Ay mana a samba me. Ay ci bora kaŋ n'a samba ay se mo kaŋ taari no. Mate no ni ga ne a se, chef? Prenez le micro avec Leila. Ok. Hawo go ga faaru. Dites-nous aujourd'hui, quelle peut être la contribution des jeunes dans la lutte vraiment pour stopper la propagation des fausses informations? Ok, hayey kaŋ iri furtajey iri ga hin ga te day ka du ka haya wo gaayi, nga ga ci, de un, iri ma iri boŋ former. Iri ma si ne hawayna, iri wo iri si bay no, a se no iri te. I ne hawayna, l'ignorance aussi c'est une maladie, doori no. Donc yaadin ga, iri ma si ka ga goro ka ne hawayna, kala day i na iri dondonandi nda haya, iri wo iri si bay mate kaŋ no i ga te. Donc yaadin ga, mate no iri ga te, yaadin ga da laabaaro ka, iri ga say hinne no. Iri hima no iri ma koy ga bay mate kaŋ no. Zama hari no kaŋ iri ga bay kaŋ iri boŋ se, a go ga kande iri se masala yaŋ iri laabo ra, a go ga kande iri se masala yaŋ iri care game ra. Donc yaadin ga iri hima ga te no haŋ kaŋ ga naŋ za iri di laabaari kaŋ manti cimi wane, wala mo da iri di laabaari bumbo, iri ma hin ga bay iri boŋ se mate no iri ga te iri ma bay hala laabaaro cimi wane no wala taari wane no. Haŋ kaŋ go ga kande borey, jeunes ga, i ma soobay ka laabaari fay, ayo, à tort et à travers day ci danka goyo no fa. I sinda goy, i sinda hay kulu kala shaayi, ayo, faada ra goray, ngey neeya, i go ga ngey shaayi haŋ. To, faada ra binde, da borey ka ga goro, hay kulu no ga ci, boro kulu no ga salaŋ, boro kulu no ga ci nga fundey baayi. Boro fooyaŋ wo, i boŋey ra day no i ga ka ga soobay ka dooru borey se. Boro yaŋ mo go no kaŋ i ma ka, i ma sambu, i ma koy dede nangu fo. Harka day, a go laala. Kala i no i ma bay bora ga, filaana wo a taamay si daŋ. To ga sanno ci nangu fo, wiiza manti cimi sanni no a salaŋ ni se. Wallahi. Yaadin no. Amis jeunes, amis de la fada, hala iri ga konda iri faakaara da jina, mate iri ci da sohõ nda Tous à la fada, émission no kaŋ ra iri gonda portrait, musique, rubrique, chronique. Sohõ portrait nga no iri ga sintin nd'a, iri ma hangan portrait se, iri ma ye ga care kubay koyne faada ra. C'est après l'obtention de son diplôme en secrétariat bureautique qui est resté dans les tiroirs plusieurs années, Absatou commence à vendre la nourriture à la devanture d'une école de santé de la place. Très vite, elle côtoie les étudiantes qui étaient ses clientes et cette proximité lui a donné envie de tenter sa chance dans le domaine de la santé. Elle le dit avec fierté. Ce qui m'a motivée à m'inscrire à l'école de santé, au tout début, j'avais un diplôme en secrétariat bureautique. N'ayant pas les moyens de poursuivre mes études, je me suis lancée dans le petit commerce en vendant de la nourriture dans une école de santé de la place. C'est de là, en voyant les étudiantes filles, cela m'a donné l'amour de m'inscrire. Les économies qui découlent du commerce de Absatou à travers une tontine de 2 ans lui a permis de payer son inscription dans cette école de santé. J'ai décidé de faire des économies pendant 2 ans. Et c'est avec ces économies-là que j'ai pu m'inscrire en première année, tout en continuant mon petit commerce. Petit à petit, j'ai pu aller jusqu'en troisième année. Je vais passer mes examens bientôt. L'expérience qu'elle a eue avec son diplôme de secrétariat bureautique lui rappelle à chaque fois que rien n'est gagné d'avance. Bien qu'elle passe son examen cette année, elle craint de ne pas atteindre le but qu'elle s'était fixé, à savoir poursuivre des études supérieures dans ce domaine. Les difficultés auxquelles je suis confrontée, j'ai la volonté de poursuivre les études jusqu'au supérieur. Mais malheureusement, par manque de moyens, je peux plus poursuivre. Mes parents aussi n'ont pas les moyens pour me payer les études. Bien que la route soit longue, Absatou espérait un jour porter la blouse blanche, une ambition dont elle rêve depuis longtemps. Merci beaucoup. C'était là le portrait de l'émission. J'espère que vous l'avez beaucoup aimé. Et voilà, iri ga konda iri faakaara da jina depuis la capitale Dosso, Zarmakoy, Dosso borey kulu koyze yaŋ no. Ay ma jira sam micro. To, ay si ba kala ni ma ci iri se. Donnez-nous des exemples d'actions que vous avez amenées dans ce cadre, dans la lutte contre la propagation des fausses informations. Nin din boŋ kookari fo dumi no ni hin ga kande haŋ kaŋ ga ti taari-taari laabaarey wo tangamyaŋo fonda ra? Madalla, iri ga saabu araŋ se kaŋ ka kande iri hã-hãyaŋ wane yaŋ. Hala ay ga tu araŋ se sanno kaŋ araŋ ci, ay ga ba ay ma ci araŋ se kaŋ iri bumbo da cyber gardien lokaci te kaŋ i n'iri mo iri boŋ feeri, iri ma du ga bay kaŋ information yaamey mate no i te ka ni boŋ za. To, araŋ bay, zarmataray no iri go, jama baayaŋ kulu go yamma. Kookaro kaŋ ay wo te, iri go groupey ra, famille groupe yaŋ kaŋ yaŋ ra yammeyze yaŋ go. Araŋ bay yammeyze ya nangu kaŋ a go information, boro fo no go Ɲamay ka goro no-din ga ye ni ra, a ma ci haŋ kaŋ manti cimi a ma samba i se. Wala manti yaadin? Ngey da a to i do no-din, i ma te fitina, i ma te kosongu. To, han fo ay ma ngey groupo kaŋ ra ay go, kaŋ ra iri jama ba almayaalo kulu go, han fo i na information fo samba, i na attaque fo boŋ kaŋ i ne a to ba boro 600 kaŋ bu, i ne i na kwaara marje ton. Bora kaŋ go salaŋ, bora nda ciina ga ay bay kaŋ manti iri laabo boro no. Zama za a zarma sanno ga, iri ga bay kaŋ manti iri laabo boro no. Ay wo ay fatta groupo ra, ay salaŋ i se. Ay ne wo-ne yaŋ duma ba suba no araŋ maa r'a, araŋ wo kaŋ si fu yaŋ, araŋ kaŋ go taray, araŋ m'iri hã, iri kaŋ ti fu borey kaŋ go araŋ groupo ra. Zama iri wo, iri gonda boro yaŋ kaŋ nd'ey go goy kaŋ yaŋ ga tangam da wo-ne yaŋ duma. Da cimi no, za iri n'i ce ka hã, i ga ne iri se wo-ne cimi no. Da taari no, i ga ne iri se taari no. To, za ay wo du a, ay n'a samba iri groupe fo ra, i ne ay se taari no, ay ne i se to araŋ ma. Bora wo kaŋ ne taari no, boro no kaŋ information hanno hanno kulu kaŋ ga ka i beeri beeri kulu a ga bay a ga. Ni di no-din iri du ka hari bambata tangam. Parce que hala borey sintin ka salaŋ, zama groupo ra gonda boro yaŋ kaŋ i kawye yaŋ no. Ay ne i se to ba suba no araŋ ma wo-ne, araŋ ga ce ka hã no fu. Sanno kaŋ i ci cimi no, araŋ si goro ka te miimanda, araŋ si goro ka te kosongu. Fiisabilillahi tangam yaŋ day no kaŋ iri wo iri te wo-din duma yaŋ. Groupe yaŋ ra iri ga a te kaŋ ga te ce hinka, kaŋ iri si yadda danjo ma beeri, zama boro yaŋ no go no kaŋ yaŋ go danji daŋ. Za danjo to iri ga hari daŋ a ra a ma bu. Araŋ na kurmiizey fahamandi, i faham mo, wala mo i ne araŋ za no araŋ go ga laabaarey tugu iri se day no? A, i faham, zama beeray sanni no iri te i se. Zama iri ne da araŋ ma wo-ne duma, kawya kaŋ i ne a te din. Da araŋ gonda kawya boro lamba wa ce ka hã. Araŋ kulu yamma no araŋ go me, araŋ ga care bay me. Filaana Tombo ciray boro no, filaana Tidirka boro, wa Tidirka bora ce ka hã. Est-ce que hayo kaŋ i ne te araŋ kawya ra cimi no, nga gonda fu laabaari me? A ne wallahi taari no. To, araŋ di groupo kulu tabbatandi kaŋ yaadin ga hã. Za lokaci day ka sohõ day, sohõ groupo din ra information yaamo i si ga samba. Ba i samba han fooyaŋ i ga ay ce ka hã. Filaana hayo, araŋ kaŋ go laabo ra, mate no? Ay ma ne i se wa haggoy acu. Taari no. Taari no. Ni kookari, taari wo boro ma gaayi, zama taari wo si hay fo, a ga boosu. الكذب ليس قليلا. Ya to, sanno ban, kalila wo laarabu ciina kulu ka. Boosu borey laarabu yaŋ bono. Ay ma jira. Mate no ni ma? Alfari no ay ma. Alfari. A to, sanno ban. Fari mo to. Alfari. Ay hããyaŋo neeya. Sohõ da boro a ne ngey goono ga kookari beeri yaŋ te. Ni di groupo ra no nga wo sambu a fahamandi borey se, ya-cine no i ga te, ya-cine no i ga te, ya-cine no i ga te. A n'i cawandi kala i kulu faham. Hunkuna, ifo no ga hin k'iri décourager kaŋ ga naŋ ba iri ga ba iri ma borey fahamandi, iri si fahamandi, zama i ce fooyaŋ i ga boro haw ku no, i ga boro bi beero kulu ku. Za ni se ay soobay koy araŋ day no, araŋ go ga laabaaro tugu borey se. Ifo no ga hin ga furtajey décourager, i ma furo ngey muraadu ra, i ma si ba saalu koyne borey boŋ feera? To, ay saabu nda hããyaŋ wo-ne wo kaŋ araŋ te ay se. Hala ay ga tu araŋ se hããyaŋo boŋ, ay ma ci araŋ se bumbo, ay ma tonton a sanno boŋ, haŋ kaŋ nda haŋ kaŋ yaŋ borey go ga te, kaŋ ga naŋ iri ma wa da laabaarey wo kaŋ yaŋ mana hagu nd'a. Hunkuna iri wo Dooso kwaara ra, kunji kunji boobo yaŋ no go no. Hunkuna ay wo ay ne kaŋ étudiantey do haray no ay fun. Cyber gardien neeya, boro wo conseil communal no a go. Kunjiyey din, borey kaŋ yaŋ go i ra, i n'i boŋ feeri laabaarey din kaŋ yaŋ si boori sambayaŋey din boŋ. Ngey mo manci i go ga goro no ka a gaayi ngey hinne se. I go ga fatta ka koy ka borey boŋ yaŋ feeri nda hayey din kaŋ yaŋ si boori, borey ma du ka n'i naŋ. Hunkuna iri kwaara ra gonda association fo kaŋ se i ga ne Association nigérienne de lutte contre la cybercriminalité. Nga nda cyber gardienney din, da scoutey din, da conseil communal, i na kambe daŋ care kambe ra. I go ga te lokkol ka lokkol, soobay ka borey boŋ feeri, i ma bay kaŋ hayo wo ya-cine ka te ya-cine, ya-cine ka te ya-cine, ya-cine ka te ya-cine. To, wo-din no ga naŋ ay ma ci araŋ se, ifo ka ci danga, a ga hin ga te danga masala yaŋ kaŋ borey go ga di kaŋ ga naŋ i si du ka kay ka hangan wala i si kay ka te haŋ kaŋ borey ga ba, pour que i ma du ka ma haŋ kaŋ i ga ba i ma ne. Ce fo ni ga di nangu fo nda borey koy, manti bora kulu no ga kay ka hangan. Boro fooyaŋ i go ga fahamandi borey se mate kaŋ i hima ka te, kaŋ ga naŋ borey ma fun waayu dullu ra, diraw wane ciine ra. Boro fooyaŋ i go ga salaŋ, boro fooyaŋ mo i go ga salaŋ, i go ngey sanni ga, boro fooyaŋ mo lokaco din cine no i ga ngey diraw te. Donc wo-ne yaŋ hari yaŋ no kaŋ ce fooyaŋ da borey koy ka ne ngey ma fahamandiyaŋey te, borey ga du i masala masala. Groupey ra mo hala hõ koyne, da boro wo kaŋ ni ga bay, ni fatta ni ne ni ma salaŋ, ni ga di boro fooyaŋ kaŋ si bay din, ngey no ga ye ga ka koyne. I ma ne, a'a, araŋ wo araŋ day no, kaŋ araŋ caw kayna araŋ ga miila araŋ na hay fo bay da bora kulu no. Haya kaŋ bora kulu ga ba ga ya-cine no go ga te, araŋ no ga ne araŋ ga ne ya-cine nda ya-cine. Masaley day no kaŋ cine borey go ga hin ga di dirawey ra. To, masaley din, ni diyaŋo ga, i ga te hari kaŋ ga naŋ araŋ ma tangamo naŋ, wala mo araŋ si naŋ, araŋ ga koy da araŋ tangamo din jina no? A tangamo wo iri si a naŋ. Zama manti hunkuna no iri na sintin, iri go a ga mo. Borey din, i zabu bumbo. Zama i go ga di kaŋ iri wo danga day, iri na a te danga cheval de bataille. Donc i di kaŋ iri wo manti naŋyaŋ se no iri na sintin. Yaadin ga ngey wo cindo kaŋ yaŋ i détermination wo si ba gumo, i go ga sintin ka hayo hayo. Ni ga di sohõ groupey ra bumbo, da ni ne hari filaana wo information laalo no, ni ga di boro folloŋ wala ce fooyaŋ da ni ci wo, boro kulu si ye ka a boŋ, boro kulu gurjay ka waada information yaama din. Camarade étudiant, oui. Ay ye ga ka ni do koyne. Aujourd'hui, may no hima ga kambe daŋ i se kaŋ ga naŋ i muraado ma gasu? Furtajey no hima ga i banda tambe, wala mo hino borey no hima ga kambe daŋ i se, wala mo zaama go no a si no farkay ga jifa. I diimandi i se ngey wo i muraado wo te. Merci d'avoir posé la question. C'est vraiment une question très pertinente parce que je salue également de passage la motivation et l'ambition de ces jeunes-là à créer des associations dans l'intérêt général. Et vraiment, ce sont des jeunes qui ont pris un domaine très jeune, qui est la lutte contre la cybercriminalité, les informations qui ne sont pas avérées, pour qu'ils puissent vraiment mener à bien leur mission, parce que c'est une mission qu'ils sont en train d'exécuter, qui incombe à l'État, parce que c'est l'État qui doit lutter contre la désinformation. Donc l'État doit les accompagner en mettant à leur disposition du matériel et des fonds. Et pourquoi pas des autorités, les forces de sécurité et de défense même. Par exemple, s'ils détectent une personne qui a divulgué une information qui n'est pas avérée et qu'ils attirent l'attention de cette personne que l'information qu'il a avérée n'est pas fondée et que de faire attention de ne plus divulguer d'informations de ce genre. Et que cette personne tergiverse et continue de s'entêter à divulguer encore des informations qui sont fausses. Ça veut dire que pour lui, ce n'est plus une erreur, mais c'est son travail maintenant. Donc, si les autorités de sécurité sont à la disposition de cette personne, de ces institutions-là, ils vont automatiquement les saisir et les expliquer et les exposer que telle personne est en train de divulguer des informations qui ne sont pas avérées. À plusieurs reprises, on l'a remis sur les bons rails, mais il ne veut pas suivre. Ça veut dire que maintenant, c'est sa profession comme ça. Sa profession, c'est divulguer les informations qui ne sont pas avérées. Donc, on doit l'interpeller parce qu'il y a une loi qui est là, qui sanctionne. Iri to musico ga. Musico, iri no ga daŋ iri boŋ se, wala araŋ no ga daŋ iri se, wala araŋ no ga suuban iri se? Leila, ni boŋo sinji. Toubal de Dosso. Toubal, Dosso borey no i ma daŋ ngey se Toubal. Voilà, c'était la musique Toubal de Dosso, ici chantée par feu Darnia Gadeze et l'orchestre Toubal de Dosso, proposée par les jeunes de Dosso dans notre fada, fada kaŋ kande iri ne wo Dosso, iri goono ga salaŋ hari kaŋ ga ti taari-taari laabaarey zabanyaŋo, mate kaŋ no i ga te ga i tangamo, i ne boŋ no iri goono ga faakaaray. Leila, ni se no, micro go, iri ka ni ga, sohõ kaŋ iri hangan musico se ga ban, Toubal se ga ban, iri ma ye ga ka koyne iri fada ra. Sohõ nda iri ma iri furo bato ra bumbo no i ga ne, zama i goono ga ci dabarey kaŋ yaŋ ngey goono ga te, kaŋ ga naŋ i ma tangam nda taari laabaarey. Furtajey ga care sambu i ma koy lokkoley ra. Furtajey ne ngey si décourager. Boro ne i ma bora kaseeta ga sorro hinka, hinza, itaaci, iguwanta, i bay kaŋ a goy ɲa no, i ma jukka mate kaŋ a hima nd'a. Mate no i hima ga te, Leila, ni mo ni diyaŋo ga? Ay wo diyaŋo ga, borey din, par exemple, ANALCI, Association de lutte contre la cybercriminalité. Da iri bumbo cyber gardieney. Écoley ra kaŋ i ga furo ka borey boŋey feeri désinformation wo boŋ din. I ga hin ka élargir, a ma koy dans les zones rurales et autres. Amma wo-din wo, i si hin ka te ngey hinne. Il faut que i m'i accompagner. No-din no État da a gonda niyya a ga hin ka te nga goyo. Nango, dans écoley kaŋ go dans la ville. Ngey wo i baayaŋ kulu, ba day i koy classe ra, i ne sur 50, nda 5 ou 10 hangan a goy da hari kaŋ i ci, c'est bon, c'est bien, a te. Ok. Amma no-din, kawyey ra kaŋ i si ga te ni rencontre, wo-din no i ga ba da accompagnement, c'est bien. No-din, i ga ba i m'i accompagner. Oui. Scout un jour, scout toujours. Camarade scout, cyber gardien, sanno go ni se. Qu'est-ce qu'on doit faire pour lutter efficacement contre la publication, la propagation des fausses informations dans la ville, la région de Dosso? Ay wo, ay diyaŋo ga haya kaŋ i ma te, wallahi, i ma ka borey di ka kar no, wala i ma di ka daabu. Ok. Wallahi, zama hari no kaŋ iri ga bay iri boŋ se kaŋ masala kaŋ i go ga kande, da i go ga mooru, borey go ga soobay ga di kaŋ a te. Amma iri si bay nangu kaŋ a ga hin ga konda iri. Hari no kaŋ iri ga bay kaŋ information wo hari no kaŋ ga laala gumo. I ne sanda danji no kaŋ di hayo ga, mate no i ga ne, kwaari ga, a ga ton gumo, a ga ŋwa gumo, a ga dira gumo. Donc yaadin ga, nga no borey go ga sensibiliser, borey go ga te ngey hina, État go ga te ngey hina, association des jeunes go ga te ngey hina. Mais i si ga ma, wala mo kaway ay si bay hanga sanday se, wala mo i go ga ni bana no, wala mo hari kaŋ no i go ga wanji. I hima ga i di ga kar no, wala i m'i di ga daabu. D'accord. Ay wo diyaŋo ga. Diyaŋo day no. Wallahi, ay wo diyaŋo day no. Sohõ ay hããyaŋ fa kaŋ go ay se mo ga ti fo. Ni wo ni diyaŋo wo ga koyne, i ga hin ga to nangu kaŋ hunkuna i ma ne Dosso kwaaro ra laabaari kaŋ ni ma kulu wo-din no, kala ma koy ga tabbat cimi day no, wala mo taari-taari laabaaro iri si waada day no? Taari-taari laabaaro, ay si ne a wayna a si te. A ga hin ga koy to lokaci ra, hala day nga no iri mana décourager, hala day nga no iri continuer iri haywa ga. Parce que sohõ a go ga te daama. Sohõ jeunes bumbo kaŋ go ga, mate no i ga ne, information wo, i go ga ni consommer, ngey mo no go ga ye ga ni te kaayo koyne. Afooyaŋ go ga cabe, i go ga di kaŋ sanda wone wo manti goy no. A go ga te daama, mais hala a ka sohõ a ga cindi. Ay si ne a wayna, a si ka lokaci kaŋ i ma ne a wayna, a si hin ga te, i ma ne a si no. Hala day nga no borey continuer, État di borey se, borey continuer ngey goyo ga. Ay ga bay kaŋ a ga to lokaci kaŋ bora kulu boŋ ga feeri, yaadin no iri ga iri mission wo accomplir. Camarade du conseil communal des jeunes, ay ga ba ay ma bay no hunkuna, da day nga no iri mana waasi ga taari laabaarey din kosaray, mate kaŋ borey na ni sambu i go ga araŋ ga, araŋ mo go ga salaŋ ba groupe zabay ra. Da iri mana waasi k'i kosaray, ifo no ga te borey se? Ifo no ga du borey? Irkoy ma si kand'a. Amin. Amma taari laabaarey, da iri mana waasi ka kosaray, hasaraw hinne a ga hin kande iri se. A si gomni hay. Zama a na ci, information ga ka jaase, fitina dun ka si kala noodin. Hay kulu kaŋ manti cimi, cimi ga bisa. Ay ba ay ma ye ka sanni fo ga kayna, nangu kaŋ a ne borey di ka kar din. To. Il parle de la répression, Faransi ciine ga juridiquement. Texto go no. Loi kaŋ i ci a ka, araŋ na hantum gomnati, araŋ yarda, araŋ kambe koga ga. Araŋ na fay, vous avez fait la publication au journal officiel. Zuuzey kulu ma. Wa goy nd'a. Hunkuna iri Nizeer laabo ra, ay wo si ta ka ne i si ga goy nd'a, wala manti yaadin? Amma goyo hala i ga a te, nga no ni ga di a ga lokaci sambu. Lokaci bumbo kaŋ a ga sambu, ifo se a ga lokaci sambu? Zama c'est important borey zo wo kaŋ go ga goy te kaŋ si boori. I ma ka ci a se kaŋ wallahi hayo da ni na te, i ga ni kar fa. A ga boori bo. To, hala sohõ iri wo konkoro kaŋ iri go ga te ka ci borey se no-ya. To, gaayaŋo kaŋ a ci nangu kaŋ gomnati hin ka iri ga no-ya. A ma ka furo iri banda no ka iri zuga, iri ma ci borey se kaŋ wallahi i ga araŋ kar. I ma ne wone virage no, a ma ne a windi no. Ay ga araŋ kar me, taali no, taali beeri no, i konda araŋ kasu ka daabu. Borey ga humburu. Ay ga humburu, da i go ga humburu kulu a ga zabu. A si ban fa pat-pat, mais a ga zabu. A ga zabu ka to nangu kaŋ bora kaŋ go ga a te bumbo da, araŋ te kwaaro kura iri ga bay boro kaŋ no. Noodin me a te me. Araŋ ga ne police se koy ga a sambu ka kate. A me taali no a te me, i ga a jukka no, i ga a goobu no, i ma a di ka koy daabu. Suba ga a filla, boro kaŋ ma ga a filla. To, noodin no gomnati diyaŋo kaŋ iri ga ba din. No no i ga ba ma ka gamba daŋ furo jinay, furo tajey wo cire, ka kond'ey beene. Zama goyo kaŋ i go ga te, il a dit, ça relève de l'État. Mais ces jeunes sont en train de faire du volontariat. Le volontariat qu'ils sont en train de faire, c'est pas dans un secteur fortuit, c'est un secteur important, le secteur de l'information. Ils sont en train de déjouer certaines choses que même l'État, des fois des informations, c'est des cybergardiens qui arrivent à les déjouer pour dire aux gens que ça c'est faux. Faut voir des gens qui sont des experts et qui peuvent même, comment, falsifier des pages officielles, hein, des ministères et autres pour envoyer des informations, des recrutements qui ne sont pas vrais. Et c'est grâce à ces cybergardiens qu'on arrive à nous dire que voilà le conseil, ça là c'est pas vrai. Nous aussi, on fait tout pour vraiment remonter l'information jusqu'en haut. Borey wo hima ka du gaakasinay laalo, kaŋ ga naŋ boro kulu ma bay kaŋ wallahi no da ay na hayo te taali no, i g'ay kar. Zama ciiti go no kaŋ ne nga mana yarda nd'a. Araŋ go ga faham wala? Iri faham gumo. To madalla. Iri faham gumo. No trésorier se iri ma. Norko. Voilà. Alfari. Naam. Alfari, hunkuna iri ma borey wo kulu se. Ni wo milieu kaŋ ra ni go, lokkolizey ra no ni go. Irkoy na ni no saayi ni furo ba i kunda ra. Ni se no i naanay ni ga, i na ngey nooro no ni se. Hunkuna ni wane diyaŋo ga, zankey kaŋ yaŋ goono ga tunu, i goono ga faham ga bay kaŋ taari laabaari wo si boori, wala mo araŋ wo ma du day i noorey ga ta i ga, araŋ si ga furo i se sanno din ra? Fondo wone diraw ra, borey go ga kookari yaŋ boobo. Amma mate kaŋ ay ci ni se, kunji kunji yaŋ i go ga kambe daŋ care kambe ra. Lokaci yaŋ ga te i ga tunu kwaaro, i ga tunu i ma koy iri wo université. Borey kaŋ yaŋ ga bay, i ma borey boŋ feeri, ya ka te ya, ya ka te ya, ya ka te ya. Université wo bine, borey ga hangan, borey ga hangan ka ba lokkol kayney ra. Nga iri wo noodin haray borey go ga te ngey hina, a go ga zabu. Mais hari kaŋ ga naŋ zabuyaŋo din a ma waasu-waasu, ay wo ay diyaŋo ga, mate kaŋ borey na ci nd'a din. Da boro na taali te, i ma ni kar da taalo goobo. Day ay wo diyaŋo ga, goobo mate cine, i ma si ne ni na taali te ya-cine, i ma ni di ka koy ka daabu. Borey gonda bora muraadu. Hunkuna i ma bora candi i ma a daŋ travaux publics. Hunkuna taalo kaŋ ni te din Din, i ma kwaayi te, i ma sanku ni ga. Hala i ga ne i ga ka ka nooru bana, i ma koy ga pavé yaŋ daŋ, i ma bora daŋ a ma koy pavé te. Hala i ga ne bora, i ga ka bora nooru bana, i ma koy ga haabu fondey, i ma bora daŋ a ma goy wo-din yaŋ dumey te. Boro kaŋ ga nooru mo, da a na wo-din yaŋ te, i ma amende, i ma ta ga nooru. A ma boro yaŋ daŋ i ma koy goyey din te. Boro kulu fonda kaŋ ra ni na désinformation wo-din no, i ma ni daŋ, i ma ni tilasandi, ni ma ni kambe daŋ fonda din a ma koy jine yaŋo ra. Tonton a boŋ. Zama sohõ da iri ga hangan chronique. Sur ce que Alfari vient de dire, sur la loi, sur les répressions, parce que avec la loi 2019-33, la cybercriminalité, ça portait seulement sur la cybercriminalité. Mais vu l'ampleur que prenait la désinformation, il y a eu une nouvelle loi qui a modifié la loi 2019-13 et 33, qui est la loi 2024-28. Donc, qui a inclus dans son article 30 nouveau la désinformation. Auparavant, dans la loi 2019-33, les répressions, c'était de 3 mois à 5 ans ou 1 an, je crois, de prison, avec une certaine amende de 1 million à 5 millions. Mais maintenant, avec la nouvelle loi 2024-28, la sanction va de 1 an à 5 ans de prison. Vous voyez ? De 1 an à 5 ans de prison et de une amende de 1 million à 5 millions pour toute personne qui commet une infraction sur la désinformation, les injures, tout ce qui est en lien avec l'électronique, une fausse information sur les moyens électroniques. Vous voyez, là, l'État est en train de le faire. Mais l'État doit également donner carte blanche à ces jeunes-là qui ont ces institutions pour qu'ils puissent avoir accès libre partout où ils partent pour faire des sensibilisations. Parce que je vois, ils font des conférences, ils animent des conférences dans les établissements. Mais ça ne suffira pas. Ça ne suffira pas. Parce que quelqu'un qui est à 60, 50 kilomètres de Dosso, tu ne peux pas lui dire qu'il y a une conférence, il va se déplacer, venir. Alors que c'est le jour de son marché. Mais l'objectif, c'est que celui qui participe à la conférence relaie l'information. Relaie l'information, justement. L'information peut ne pas atteindre toutes les localités. Mais l'État doit les mettre à leur disponibilité, disposition du moins, des moyens de déplacement et carte blanche pour qu'ils puissent aller aussi loin qu'ils peuvent pour passer l'information sur la sensibilisation. Amis jeunes, amis de la fada, araŋ di iri minti 30 kaŋ iri ga kosu care ga, iri ka ga to a me, mais hala iri ga care goro baani. On va écouter la chronique de l'émission Tous à la fada et on se dit au revoir de façon définitive. Auditeurs, amis jeunes de la fada, bonsoir. Merci d'avoir choisi les ondes des radios partenaires du Studio Kalangou. Ce soir, dans notre chronique, nous parlons de la cohésion sociale. Souvent évoquée comme une piste pour réduire la violence, la cohésion sociale est essentielle pour renforcer la résilience des communautés et améliorer sur le long terme leur bien-être. Comprendre les leviers qui permettent de la renforcer est crucial pour améliorer l'impact des programmes humanitaires, de développement et de consolidation de la paix, notamment dans les zones confrontées à des conflits, des catastrophes naturelles ou des chocs. Une étude menée dans la région de Tillabéri, au Niger, à partir des données du programme PEACE, Prévenir l'extrémisme violent par le biais d'efforts accrus de cohésion sociale, financé par l'USAID, met en lumière les actions qui favorisent cette cohésion. L'enquête évalue six dimensions : la confiance, la tolérance, l'inclusion, la coopération, les interactions entre groupes et actions collectives. Elle prend aussi en compte des événements de contexte comme la gouvernance, la participation des femmes et des jeunes à la gestion des conflits, ainsi que les initiatives locales en matière de paix et de sécurité. Voilà qui conclut notre chronique de ce dimanche. Merci de l'avoir suivie, chers jeunes. Gardons espoir, demain il fera beau. Inchallah. Merci beaucoup. C'était la chronique de l'émission Tous à la fada. Iri ga fongandi araŋ se, iri hangankay, hunkuna alhadi wiciri kambo wane wo, iri na iri jinay sambu no nangu kaŋ iri ka Zarmakoy kwaara, Dooso kwaara, iri ka ga faakaaray iri furtajay haŋ kaŋ ga ti i wane kookaro kaŋ i goono ga kande taari taari laabaarey tangamyaŋo fonda ra. Iri di tubaarikalla boro yaŋ no kaŋ yaŋ i mana kani nda gaari. Zama i ga ngey kookari kulu dumi te, i ma tun, i ma koy lokkoley ra, i ma ci, i ma boro di, i ma boro kar, i go a si kaanu i se fa. Ngey go ngey tangam kulu te susubay ga, ciini ga, zaari ga. I si g'i no ba dala. Wo-din se no i goono ga hã i ma kambe daŋ ngey se. Da i mana kambe daŋ ngey se, muraado si te. Da i na kambe daŋ ngey se, da Irkoy ba wo kaŋ ngey go ga miila din, ngey ga to a boŋ ga di. Han ga ka kaŋ boro kulu si taari. Laabaari kaŋ boro fo ci kulu, zanga Kuraana no ni feeri. Wo kaŋ i goono ga hã iri ga no-ya. Iri ga araŋ fo nda goy da suuru nda kookaro kaŋ araŋ daŋ ga ka ga tu iri se. Araŋ mo kaŋ go ga iri hangan, iri ga saabu araŋ se. Haza wassalam. Merci beaucoup.